Ko e fakakatoatoaaga he tau tupe ne kua hoko mai ke he magaaho nei, ke lata mo e totouaga fakamua, ka e nākai la katoatoa, ko e 35,871 e tālā mo e 90 e sene, oue tulutulou. Ko e Ekalesia Alofi, 2317 e tālā, 2317. Makefu, 1044 e tālā mo e 80 e sene, 1044.80. Tuapa, 3100 tālā, 3100. Namukulu, 4670 e tālā, 4670. Hikutavake, 1070 e tālā mo e 70 e sene, 1070.70. Toi, 685 e tālā, 685. Mutalau, 4300 tālā, 4300. Lakepa, 1195, 1195. Liku, 2297, 2297. Hakupu Atua, 4000 tālā, fā, tolu nākai. Vaiea, 1251 e tālā mo e 30 e sene, 1251.30. Avatele, 4200. Putoia ai e tau lilifu he maaga Avatele ke he tupe nei. 4200 tālā. Putoia ai e tau kotofaaga he maaga. Fakamua ko e fakafekau he Atua, Reverend Petesa Sionetuato mo e haana tokoua, 50 tālā. Ko e matua he Ekalesia mo e haana iki fifine, Pili Talagi, 50 tālā. Mai he gutuvagahau he Fale Fono Niue, ko Pana mo Loseligi Siakimotu, 100 tālā. Lafi atu e tau tupe nei, kua fitā ni e tau tupe nei he hū he 4200 tālā, oue tulutulou. Ekalesia Tamakautoga, 2555 tālā mo e 40 sene. 2555.40. Ko e tau foaki tagata, fakamolemole ko e vala nei ka nākai maopoopo atu. Ko e takitaki he tau lotu kaufakalataha NCC, ko e lilifu po ke matua fakafekau he Atua, ko Ray Pasene, 100 tālā. Mai he tau fānau Mutalau i Niu Silani, ko e MUMT, 130 e tālā. Fakafofoga foki a tautolu ke he maama he aho, ke he tau fānau ha tautolu ne fakafekau ai ke he Ekalesia i Tamaki, kua maeke ke kaufakalataha ai mo tautolu ke he magaaho la nei. Foaki e lautolu 295 e tālā. Ke he fakafekau lilifu mai he tau ekalesia i Australia, Ramsgate, 114 e tālā. Matakau he tau fānau GB, 414. Tau fānau BB, 100 tālā. Tau mamatua fifine, taha tupe nei ka lali ke fakatonu, fakamolemole, to fakahakohako atu ka moua e totouaga fakahiku. Ha ko e magaaho nei, ko e tupe ne foaki he tau matua fifine, ko e 745 tālā. Ko e Sunday School, 225 tālā. Ko e Youth, 138 e tālā. Ko e Ako Fakamatala, 265 e tālā. Ko e takitaki he matakau tupe atihake ke he faahi nei, ko e lilifu ko Fisa Pihigia mo e haana iki fifine ko Bonnie, 100 tālā. Ko e fakafekau he Atua he maaga ko Mutalau Ululauta, ko Vili Viviani, 100 tālā. Ko e ulumotua he maaga ko Mutalau Ululauta, 100 tālā. Ko e lilifu ko Togia Sioneholo mo e haana iki fifine, 300 tālā. Faifeau ko Reverend Iosefa Sionetuato, 100 tālā. Faifeau ko Afa Pihigia mo e haana iki fifine, 50 e tālā. Matua he Ekalesia Namukulu mo e haana iki fifine, 200 tālā. Putoia fakalataha ai mo e kotofa, Moka Togakilo, 100 tālā. Ko e Lilifu ko e Palemia ha tautolu he motu, ko Toke Talagi mo e haana iki fifine, foaki e laua 300 tālā. Mai he matua taane ko Robert Jackson mo e haana tokoua, 100 tālā. Mai ia Fapoi Akesi, 100 tālā. Ko e Komisina Tokoluga a Niu Silani ne nofo mo tautolu ke he motu, 60 e tālā. Ke he magaaho nei ne fakakite atu ai e fakailoaaga nei, ko e tau tupe ne kua hoko ki ai ke he totouaga fakamua, ka e nākai la katoatoa, ko e 35,871 mo e 90 e sene. 35871.90. Oue tulutulou ke he tau lima foaki ha tautolu oti. Ko e lea. Kia fakafano atu e koe haau a tau fakahelehele mo e monuina. Leveki ti leoleo e koe mo e mafola haau e Atua. Kia hā ki luga ia lautolu oti nai e fakaalofa noa a Iesu Keriso, ko e haau a fakaalofa e Atua. Fakalataha mo e fakafetuiaga galo, mo e malolō he Agaaga Tapu, i ainei ato hoko ni ke tukulagi, tukumuitea. Amene.